Nukumbaza ho. Apo tsü Chakhesami hi, tüjo kutusa mo swalu. Chineri, mhasheri, tuta küveri, ma mutule, chedzule, tipi thavo küve, thi mo süküzü süsa mo swalu ve. Kümünüpü no tüthi hi küsü küsü bino, hakubu küngu darü, ma thukütü rino, thibo kütümütüle, müjibo kütümütüle, no ha dolo tha no, ha trede, ha chotade, tipi thavo bano, ma thibo kütümütü trede. Thali thochele thi pün sa chi kütümütü no trede. Te thili kübao mi püri puno, ha, lü sülüje, tsokhuse, kümüzü kümülo thi, zino, nküngaba hete. Kümünüpü Jehovah, no tha Chakhesami siye, thüzi pie no. Kümünüpü no hako külazü bu tsozi pie tsüsa. Tha tu sozu hili hi. Program ko tere mütabo kütümütüle. No tsüzü de. Program ko tholo ba kunu thotso. Mpa ha dolo ba no, ha chi vo tsozi no no. Jisu Khrista haraba kala kese, Apo Jehovah nchele, kachi mo thüjo chozebe. Amen. Kümünüpü müzawe. Chakhesami rüna kütre zale vo kübako. Mütüko küve uthide. Tha Chakhesami müso küba, khorüna sü kübo, küve uthide. Apono, thüjo chobo sü Chakhesami tsüde hiba. I Chakhesami dolü CPO president thi küra thoyo. So zalüre mo kümünüpü zalüno thüjo chobo sü u Chakhesami tsüsü dowe, tosü tho, sino tosü thodawe. Kümünüpü bono Chakhesami nupü nühü thi mütrü mütro sazü de. Si choyo. Kümünüpü bono Chakhesami cesü cenye, thi mütrü mütro sa de si choyo. Küzü küve külühü küzü thücobo Chakhesami dolü ba de se si choyo. Mhashe mhalü küve cedzülü mhashelü bi chomono, thi thünülü vo küve mhasheri, dzü cholü küve mhasheri, jovüzü Chakhesami tsüde. Chakhesami nupü nühü bu no, tüle lüvüzü thüvü nuku koti, chero nuku koti de. Tha, Khomi, khorüna sikomi no, kümüzhe no, Chakhesami müso, ogo müzave. Thüma chijo no mha püri khasü ogo jo choti küto bamo. Vele, kümünu kübo no, ngo kümo thüjo, lü kümo thüjo, jovüzü no, Khomi rüna kohi tsüde. Nupü nühü, tüle lüküzü kha tsüde, mhashe mhalü jovü tsüde, cesü cenye jovü tsüde. Süsa vo kütolü, cüta küve mühü püsü no Chakhesami tsüde, cesü cenye küve jovü sü no Chakhesami tsüde. Chakhesami mütübo no Jisu Khrista kümülü küve thüma thide, rüna thide, ise no Jisu zalü no o Jehovah je chomolo zo we. Amen. Okhe sarli pono. Ka ku kai ho thi. Me ni ka ma tsa. Chi hi ve vori de zü. Thepi thüvo kütüre. Gezi de thüvi shari no thüzülü müre kütüvo. Tavo zü hi chi hi. Tha Chakhesami Sükrünye Khomi jide doleno, dodziki bino vo küzide do vo yi gomete. Müso müsüno, Sükrünye le so ve ziki müsüno mütü ko mütsozi yo. Ta hoshi, ta Sükrünye ne do jino kürti küzü do ugo. Tendene zizesi utrine, li thochele vo ti, yano, ne vo zü je zeno, tha, u chü ne zhorüle li thochele o thi müsü do, kümü kazü mo, kümü kazü do kütsü küse, Kütsapo village, Semi rüna, Yesami, Losami, Pholami, Khomi, eno Hikoi, chü küsü je, ne rü dedi mo do tabo hi chi hi, kühü, theni a va mü li do no, vo kütala, ne vo müza mütezü sü püzü no, püzü ho. Ta hichi hi, Khomi vo do, tede hi zide ji do, po vo ze. O te kümünu vulu de, yazila, rade rame vo, chi mü ve müsü do, o Chakhesami, chi mü ve mu da, ta shi, rünü mu da hi de, bele, mha, dibi no ründe chi mu ta sile. Le go buri, ta da he no, küzü no. Program hi tsi küda sa, lüva ti, sü sa, ugo utule zhor le go, phe tho phe thi go, li tho chele go thi go rüzüla, sü mütü lo go sü, küzü kümüza re, tsi sü püzü mütü go müshi zo, müza. Kara thole, o commander jo wa mazawe, po ti so ke ve mo khasano, tha, oko Sükrünye ni ke ve, hi khasana. Te che tu ru pu mo za o kene pe tsma ra shi we. Tha, ti che ke sa sa le mo. Happy New Year, süsü püvo no, vori küba ko mete, metso ka süsü tewe. Chakhesami Culture Organization zaleji, atho azaleji, künü, greetings, süsü püvo no, Chakhesami community, tha, hile vori no, Sükrünye celebration thito, vori küba ko mete, kelü mara süsü tewe. Program hi, CPO kono organize thisa, tourism kono sponsor thisa, süna, CPO koshi, moshi tourism koshi, mazawe mo, ukinü, süsü po no, niko mete mütso süyo. Thako, Sükrünye nyi ba. Thayi, Sükrünye nyi sa. Tsüsa, yite miko. Tsa vaza ko tu vaza do. Süna, chetha, 2024 hi rüna kühu bashi, dalabo de che, o tsaka ve to no, bountiful harvest, tino nye shiza, o kümeshe süyo. Süsa, thako, Sükrünye nyi kütsü hi ze no, Chakhesami dole, küzü küve, friendship, küzü küve mo dole, basa küto khe, shiza, niko che po süyo. O komete sheba, Chakhesami no, festival kükrekre zü kükro ba. Ba hushi, Chokri ko no, Sükrünye nyi yo, Takhanye nyi yo, Vephünyi, Shünyi, Therünyi, hiko nyi ta yo. Poula kono, Thünyi, Velaka, Kedu, Nanyi, Tonyi, shikütsü nyi yo. Hako Kuzhami kono, Tsükhenye, Püpsünye, Selünye, Dzünye, Rünye, shiza hako nyi yo. Mo thenye kükro küba dole shi, thako, Sükrünye nyi küba hi hi shi, thenye ko dole, kümele tho po tho, shikütsü, niko che, po süba. Mo tha, Sükrünye nyi küba hi le hi, niko che sa süba de yo. Oko, Chakhesami culture, rich culture and tradition, hi hi, oko, rüna kühu bashi, preserve thide, shiza, niko che chashiyo. Mo, Government of Nagaland no, oko Phek district hi püvo no, land of tradition in Phek district, shivi declaration thiba. Süsüna, rüna kühu bashi, u native festival, kühu wa season bu che che, oko, utho u native festival hi, huze, rüna kühu bashi, utho u native festival hi shu kümoko sü u culture shu pate. Süna uko mete rüna popo area te te shi, thenye vo che utho u native festival hi shu te shi küzü po niko mütso süyo. Hasa tha uko Sükrünye nyi küba hi uko kühu po shi. Uthi kümüsai, thezho pü, shino, chetha tiche hi mono, küve uthi de, shizü sü niko che po süyo. Mu, azü thalala no, tha sütü nyenyi küba hi, thaba mete shi, uneno, festival hi, sütü nyenyi de, mu tha, sütü nyenyi küta hi zeno, Chakhesangmi ko dole, küzü küve, unity, u dole, vosai, shino, Chakhesangmi rich culture and tradition hi küve hi puvo no, mi trap küte kuche shi, mi tsosi je, shi kütsa, niko che pusi yo. Mu, ha, Chakhesangmi culture organization no, küve o chino, unne no, Sükrünye hi nimvede sheno, dalavo, tava kuhupo shi, suhono, umatho cheno, thedo kepu, tiche po cheno, hachivo de, shi kütsa, kinu, greetings süsü pupano, neko mete metosio, mu, utu keve hi khasena, program committee ko müza, ne pupo joba mete kütsa tide. Amen. Zho küri ne yo. Toso zho sü mütü sü uza tho kütü zü lisi no tho müta ta ho. Zho küri ne zü dole, sütü, thüpu sütü. Thüpu sütü na hi zü sü va to. Süsa uchi ne zü no sütü to. Sütü zü ce unani kütü ren thi to. Thi ce meso, sütü sü kürüi no, le kümüsa, chotio kümo, le küsa küsi püe no, unuzü no, sütü yomo, meso no, kuru re kümo, uzü te kümo, pochio. Süce sübi no, nhan ni se, kütalo tükhünyi she, müra büda kümo, umhüri pi kümo, müsa müshi zü phu vo, küta müta no, zü sü vae no, vo, sütü sü rü thüin püsü no, sütü sü kürüi no, unu zü no, sütü no, vü zü do thi no. Anu vo no, rhükümücho thite, küve kuku thite, sügani kürülo rülo, kütsale rünyi yi, mühi mühi, mitü ho tü, mije ho je. Süzino rüli phiküzüno, unu tsüno, chimü süvü khano, phezo yuva bu khano, unu ta phozüno, püri tizü sü thiyo. Süche sübino, thononu so nashe, uzuneno, unu süzüno, sütüto, thevü, o ulhü küteda kümo, o color küteta kümo, vüli do thino, sü püsüno, vüli khibu unu sü tsüno, sizi thüjo cho se, seno, Chakhesangmi vo küta tije, sütü nehi püsüno, nani thüne buthi, sino rüna photü küzüno thüjo chono chebu chini küveo thi duwe. Umma bono tili to duwe. Kuku küsürho küsürho thi duwe. Sijeno thüjo choyo. Seno sünhase mora huno, chimüra huno, jeki, tüki, mütü zükivo, rade, bolono, desüno, thovomi chita, nasio chita, shetro chita, müthasüno, sijino, müra kusü desüyo. Süche sübino, po künye zü lukhuda mune, ukori siji süko süzü no tha kütso vo zü zü na. Tha no nani kütre pulo bere. Ele nani hiko phu kümütsü phe, tha nani zü no kübe du mo süzü ba. Süna ipo sü ni ba zü. Utüne künyi, zühi, umarüri mo müsüri. Thüma kütüri künyi, shi zü zü mülu lono. Künyi zü zü mha püelü müsü zü müde. Ele, utüne künyi, shi zü zü meso pra künyi. Mha kütre zü lo künyi zü zü ba, ele she, meso pra künyi, shi zü no ucho. Kütsü sü pü zü no, meso thi mhacho tio zü na. Mhacho zü ce meso pra zo u le rü zü no u phe be rüza va ve. Sizü na no meso pra künyi. Sizü no kütha tha zü nani sü pü zü no thüma bo no, u ce ri küdo. Sizü no nani hi künyi, sizü thüne hi, sütüne wei. Tüso küve, ha, Chakhesangmi tüsü no, tha, lü hichi hi no, uko Sükrünye nye dong zezü, kümnüpü müzawi. Tha, uko CPO President, mu kukroko, noko khesa chipsüchi, khesa chituchi, Chakhesangmi küda, chizü ano, chieve. Mu Chakhesangmi, mu thi, noko sa thal ho. Noko rüku bazo, mu noko prüta phrono, Chakhesangmi lüve kuta to tho, süse müri mu lüve. Urami, Khomiko, no, rüna chiko plü, rünhi sü no, Chakhesangmi khresarli, Chakhesangmi küda, po thalü, nchita jolo no, u künü khükü po, li tholi thi, thünyenye, se, rünü sa küve, nküda vezüna, nkhresarli vezüna, tha, Chakhesangmi müso küzü hi, noko, napü na deve, na de, jochi ve noko, mu kümnüpü müzave. Thüchi hi püsüno, na sabü, südüleno, noko rhüküba. Thüchi züveri zo, noko dove, mu, rüna chi küvole, kümnüpü pono, jü noko tsüno, tsüli kro, eno, lhüme püsü, Chakhesangmi mütsu no, Chakhesangmi pono, rünü, mu ünü de, süce, thüjo, kümütü püce, sobave. Sükünye hi, u phochi kümüsa küzü, süzi tsünye. Mo, zü sü vano, thünomi zü khulülü kümolo no, uchi une zü tü, zü kümüsa pü, une khrü kümüsa no, sü uko ti kümo, zabü tamü sothi, vü zü, usi ta tü kümo, u phe chine tü kümo, kümüsa shopüsüno, uchi une tsü. Zohüni thüpüsüno, une becho phasüno, anu pono, küve künyo chi dove, michi külho chi dove, kuli ho dove, süzeno, the küzü. Kütsa lo khoe, zohü zohü to. Hi zula ki küni küni to. Küku kühyo thi to. Süzye the uchi une tsüno, upono u lüva ti lü zo. Ta chi ta jolo no, müchi küda, u do chi küda. Süzye no, süsa, thüpumi thitulino, züno, süsa küsü, küso. Tha, u Chakhesangmi, ma pülüsü ve tho, u krünesi, vüzü shoptü, uchi une va phuno, u bota chita jolono, u do thino, phedüno, apo thomo doe, mamu tümo we, süzeno, phedü küva, müchü kürü phu küva sü, ulü lo ti küzü, u künü tho. Chakhesangmi tha, Phesangmi, rülimiko, müdüdü, tha, i Chakhesangmi, mo doe. Chakhesangmi na, ka pho khazü do we, ma küve chi do we, süze u Chakhesang na tha shi le, u kütso küzü, tüpü kütho, süze no, ilü ba, kro zü lo no tradition, mu culture, u kro zhorüle. Tradition u tuta lü zo, thaka pü, müra chi zü, kükre zü bayo, tülü ra chi no, küshe pü zü, tülü pü zü, müra chi küzü, süsü tradition. Kütsa pü zü no, tülü khasü no, müsüro sü no, kütsa pü sü no, müra ma küzü, süsü tradition. Tüso baye, züso rüchi kolo, züso lü da lü zo. Müra, süsü, züra chi küzü, süsü tradition. Küsa, tsa tso, hu küzü, che dü zho ngu nha, kükre zü ba tho, ale, che dü zho ngu nha, müthi thüpumi tsü, müra hu no, rüchi, mükro zho ki no, küdü no, küdü sü no, mükra vo no, tsa to che, ko hi u mu zü no, che chi, phüre da vü sü yo müta no, u dolo no, kütsa kha müzü ma zü ko, pü vo, küra khü küzü, ra khü, ra, so khü küzü, süsü tradition. Mu, mütü, ukrü, müra küthi zho. Sida sü culture difference. Süsü, süzi ho. Tha, ukrü zho culture. Süsü, li tholi thi pova, u khüne urto kübenene si pova, u nani pova, mha kükha küzü administration, Rüna zho süsü pova, kümü, thi kümükro küzü social süsü pova, cesü cene phu küzü economy süsü pova, mu süko mütü rüküsa küsü no culture süsü va. Mütü potso ko hona, i chole, choküna potso sheva. Kürao tsü sa, religion and administration. Nanyi, ukrü nanyi, süsü potso ne sava. Thürü nami, süzio. Ali uko Hindu mi, marhe rhe, püsür su, kütsür su, sür su, süzü urhu kübano rüsu küzü, uko süsü süzimo. Uko thürü küve küba, thürü küsu küba, thürü küsu rüsumo, mütü thürü küve oche blessing thüzho shoyo. Mu thürü küsu küzü sa, tüso baye, thünye tüvo da lü zo, kaho khu mi lhe no, vo thüma tüti küzü, mütsuo küzü. Ra sü che müthu küzü, utü sho da lü zo, thüvo mve no, thürümi vo ra sü ye no, che krako thu krako lo pa da lü küzü, mütü küzü. Time, vo münu da lü zo, na thüra lü shü de lü, vo thüma küchie no, thüma mügü da küzü. Ma, süko sü thürü küsu küde, süko sü mütü yo. Ali thürü küve o püsü no, a kümünu pü. Tü apo, chezü azu, süziyeno. Uko thüza themo, ali thürü küve zasi pütü sasü, Thisho, Thisho hi thimüra mu, u küzho. Uko thu phizü kre, ali taküzü küzü che, müra thi dozü che, Thisho, Thisho ra, müra umhü uni küche. Uphe ube kütüi bono, a shele lüre. Süzi ur sudi küzü, süsü za si pü, süsa Tüormi, süsü magashi. Uzhove. Mu müsa, süsü Tüormi, süzi no süsü theda yo. Süsa u kümnü pü bieno. Rhoküzü, süsü pethimi. Pethimi rhoküzü, utuzholü, hehe mülephi. Mo, pethimi rüna she, shede, tü shethüli tazo shi, mhapü mpe tazo shi. Na tsi meno süzi toho. Süzi po mo no, pethimi po thesü de. Süzi eno, müra püsü no, udolo pethio tsuyo. Mu pethio ta thesü sa, tso müsa de ho, pethimi the ho, pethimi po ho. Siküzü, pethimi hori küzü, süsü po tso lo de le, süsü pü. Umi ne, ur sülü zo. Lüve u müshi, shi küzü, u tso, u no, u mine ko rho küzü, po tso hore, ari shi süsü, hu hu rho, hu hu khrü küzü, hi hi ta. Süsa administration, rüna kükhi zho, democracy, ta ho shi u tü nyemi ko, müthi thüma makro pono kürta kütha küzü. Kürta chidono kütha küzü je. U mase momo, u tsakhu mo, u che küvemi bamo. Küvemi pochire, künemi pochire. Süzi eno u kürtü le süzi. Tsüdi bida shile. Ai puche mase ku pu, zütho müzü müdazü, inchi zü müsü, sizü utü süsü, küde küda, süsü. Thazü police bamo, jail bamo, DC bamo, EAC bamo. Ele, mütü münga künyi, unwritten law. Thomüzü male, süko süthono thüma kükha püno, thüma lhüzezi, külürhü, kümüchi kümükrozo müdü, süko süthono thüma kükha püno, ukorna chivo. He, thüpumino kre saimino, anu rülimino, mipo u the do mo, mipo u tha do mo, ngunu de, u zhorle ve de, siküzü süsü thono, thüma chi kümüsa, süje tao küzü, u krü zho, hiko hi, Very zole, u krüne mhache sürhü zütho shi. Mu nga küzü, thaka kütsü pü. Mi yi vü lü zo. Thümu sho sü do. U semi poti lü zo. Kütha tha no, uko sü pü khosa zü mo lü zo. Sübo, u tao mhüce hi, thi kümüsa pü süno, ye pomi tsü de, u ganyo zü mü nga mu müra, se pü tsü, thümu khra pü ti ta zo shi, thüma müsa kütsü, mi khrü hi holy ni ta zo shi, thüma khrü hi sünü sa kütsü, thüma khrü lü sü, sü zi no, u krüne tülü, kümüthi, kümüzo vo kütsü. U Chakhesangmi, u social kümükro kütsü, mu chesü chene, hiko mütü hi agricultural circle, thüte küthi zholü no, süsü müzüye no, a mütü sülesü no, lüvo. Lishi, yi ve kütsü likre, tükhu ho zü likre, tükhu künü zü likre, tükhu sü zü likre, tülha pü zü likre, kro thünye Sükrünye le, thüba li, lile, rünio chi kütsü li, size süsü sizi. U khüne shi, kro thünye voda lü zo. U khüne sü küzü kre. Ma küchi khüne süsü kre. Sizi yeno. Tütse mütü hi u nanyi shi, u khübenene shi. Kümüchi kümüko kütsü shi agriculture circle. Küte küthi zho müzüno süsü, u krüne süzüno level. Tsü climatic change. Sü uko ha u krüne no sü po pwe ve no shi. Current yo, tsükhe, küle pü hu nü sa tsü na, müra pü tü nü sa tsü na, che zü tsü, che zü thu, che zü ka, küri küshi, müzü ne pü sü thü sü no, mütü thü zü kütsü, hi hi, u zho hiko hi, u krüne zho lo zho küni. Ku CYF ko hi, ku kha ke ba ka da, youth ko, youth front ko müza we. U kre, ma pui mi müza mo, dukale ma pui kri mo. U tho no u va kati, u tho u cho pui. Tsü sa, uko cho mütü hi, daru kekhasü mo kütsü, organic lhü lü zho müzüno lhü kütsü organic, u va müsu mo kütsü, Tsü cancer, thüma cancer thizü krophi de. Mu ucho kümüle tho zü azü. Miche cho, külhako, a dali, alu krekre zü. Püvo zü kümütü bie no, fertilizer, daru kükro khasü no. Di bie no upo zhü mükro ra, sülü khulü no zü sü ku psü va. Uko no süsü ti mütü, ti su, hin thürü, süsü da mu le, vo duka lü no, ha kü pü hi kre da lü zo, küthümu de, süzü na, uko organic, u kre, u zholü le, daru khasü kümo, küti choko hi, uko sülo sü, lavo rom sü te, chizü mütü sita zü hu, süzi zü. Ma, ukrü zho küve kükro, ale, di bie no, ukrü zho hi küdeta zü shi he. Kümüle tho. Choküna i pova, azü pova la chita to. Religion. Christian mi hi vo küzü, education hi pü vo, enlightenment. Thüma vo lhü ve küta. Ama tü hi, uko lhü lhü küta, mi bi lhü küta hi, Christianity na ve. Christianity uche zülo vo zü na ve. Kümünu pü müza, America mi missionary ko müza. Ale missionary lü ku vo mo. British mi sütü chesü chezo mütü kükha pü sü no. U khosü to le no, u chi pa he zü vo, u chi si zü vo. Mu süko no, u külü no, thüma bo no, a mütü lhü ra do. Thüma bo arsu do. Siküzü colonial policy süsü püvo. Nanyi no züza sü do mesa lü vo do. A nanyi züza sü do tü vo do. I a lhü mü ga i ve, noko tü, noko lhü ve mo. A küti choko ve, a li, a tsale ko ve, noko li ko ve mo. Noko tü rha ko, tü süne ko, hiko hi süsa zü, mesa lo vo do. Missionary sü po mo do. Eli, mi che zo ko kha do vo ko zü, official manual süce pülü. U thüma ce lüva. Asa lichi ce phoma li lü de. U khüne, tü rha, tü süne phepa, tü za sü phoma li lü de. Hi lü hi, ma küsemi ko, küde sala ta no, hiko hi chi kümüsa sala, kümüzi sala kümüsa. Jisu, u khüne pe tüko do sa, Judami uko gao, u pilon tso, u phe ko tso, pülü khu zo. Uko süji sü müzün. A bola hishi, a ne hishi, u European, kükromi khüne, uko süra küzü, uko süko süzü. Sizenano, hiko hishi, Bible hishi, theologianmiko, hiko hi pop kümüsa küsü no, u thüma tsü kümüsa müno to zü te, dizo ta zü, süsa influencer, künao zü asü, zü jolü information technology, artificial intelligence, süzino vo küba, mha kükre küzü, u data ko, u record ko müte püvo, küngu va no, Google süzi va no, no mha püsene sa shi si, mha nyoko zü so, computer, mobile zü sülü zo, süsü küla za da. Mülu lo de, di püsene sa shile, a mobile ba de. A mütü se de, a pa zu ce, kümütha küse ba, a tar ho küzü, a mütha küzü, kütso sa mo ve de. Hile hiba tso de. Sami po mi su ne kono, u ne ko mha se re zü. U di bi u ne mütha kha. Süzilü ra, sülüsü, kükri küda. Mhanyo sü mhanyo zo. Thüma mhase, wisdom sü. Thüma mhase, thülü mhase sü. Didal ho. Kümnü pü aro, putho pu image, pu lhülü no, thüma hi chizü kütsü, noko ache se kuva. Bible thomüzü, u kükurü mzüri. Ukumdu pü mha thosü. Thüma hi kumzüri. Thüma mhase. Ukrüne. Thülü mhase hi. Uma rümzüri. Sizena no, u mikrüne ko mine, uchi ne khasü no, anu mha se ne mo. Sizena hi de. Kü khabe mo su. Khasü sü, mütha mu sü, mu lü sü pi, u krüne, u ne mütha müta lü zo, sü do, u society lü, u rami ce, münga müta, mütü müta, küni müta, sü do u de bi rüna cita. Hiko hi mha se mo küsü na technology, computer, mha hiko hi se mo küsü kütho sü siva. Ali süsü kre, sü mi sikho, ali thülü mhase, pechimi mhase süsü, sü mo sü bü küzü, u zho lü, u do lü, u mi ne ko süsü mo sü bü küzü süko. Lü sala mu sü de. Mo, zü, u ne ko, Hollywood celebrities, singers ko, K-pop li, Bangtan Boys li, Taylor Swift, Sheeran, rüsure, literally, our boys and girls are worshiping them. Di pü tio shi se tso de, u khüne di pü se o shi se tso de, u külhü jo ma tü se tso de, ba di dü je sü zao chile. Se tso de, süko sü. A le lü, kütsa lü kho, sü kha lü lü zo, sü za se müde, hi sü bo me, hi pu bo me, se müde. Tülha, tsü zi ti, küsü ti, tüsona ti mo, khü sa ro tsü, mhanyo tülha. Kümünyo me, kümsü me, tülha za se müde. U tsa u nye za se müde. Si kütsü, lhü kü pile zü kütsü. Mi khasü veri lü da no, mi rüsu da. Lü u me pü phe lü, u tho u za, süko sü, rü le le no, se mu tso da zü kütsü. Hiko hi, lü pü sü no, u lü chi le, mu tsü young generation, khrüsarli kre, kürtamiko, noko tsü challenge, noko kürki tholono, tahiko he pümpüna mokosu, u thakapü li shi sü tha zü, u krüne thi ta zü ko zü le, thi külhü mu de, li thi külhü mu sü e, u khüne u rütso shi sü, thi külhü no, mha ko hi thi külhü ta, che zü le, mi di bi no advance, mha develop thi ta shi le, mi zü kümühe küve, u li shi, u khübebe u ne shi, u rütso shi si, sizi küve süsü thimo sü büküta, i tha, khesami, rülimi kürta koce i süsü, songu, sheva we. U Chakhesangmiko, u tsiune südo, lhüsü, u khü, u liko se müta küdo sü, ünü mori mo me, u tsa u nyi za ko se mo küdo sü, u lü thiri mo me. Thi su le, si zü na, kümünu pü poro, kürta küve, mha se kütho, mha se küve pü sü no, khe küsa nu pü sü no. Tha, uko Christian mida, kümünu pü ce küso ce no, a kümünu pü no, a cizü thuko, cizü küko, kürüko, thimve pü sü, de dübü züvesa müzare. Miche cho tüna sülüzo thüma sükhi. Ino atüna shi münüku. Atükha shi müsaku. Tür sülüzo züde mava miche cho no. Ache zü apür nalo no. Tür sülüzo atsa nyeko. Sübo nhako thübü müzho khü. Thüma bono sülüsü no uva krati. Kümünu pü müzare. Süzi tsüna no a kümünu pü. I tha a krüne a khübenene, arto neko, li a khü a liko, semo no, püsüno thürümi rüsura de. Ali tha inse da zokpino. Atta chezü asükha, a chezü tu kürü koyi, thimve püsü rüsuro. Akrüne süküva khüne artone koyi. Akrüne li, akrüne khüko hi, thiküve hie püsüno, n südo, süzieno, uko, lhüda musu deli, musu zieno püsüno, noko, sheso ve, khora hi, utü veri, unüri le, zotü, kümüza nü sava, ali tsüsa, kho thünye tüde, mu, kwa ushi, ichi bani sa chi, la mu zeno, ura vo mu le zo, tüsü na che züri, pülo ba mi umri ho zo do mu, tsü che zo no, azü pü va la hi mu, koho pü shi ve ta lü. Ladies and gentlemen, now we are witnessing Sumi Cultural Troupe presentation. Tsüye uphedi küsüko ye, uko Jessami ko. Jessami ko kütasa Chakhesangmi, Manipur le Chakhesangmi tribe ko de. Manipur state le Chakhesangmi tribe ko de Jessami ko ye. Manu je Lok Sabha le approve thi kütasa hiko ye u Chakhesangmi le vona do. Thi sije pusuno kümüshe züra. Uko Cultural groups ko müza. Tha program le rüna cultural groups shere püvo ko program va mülüse. Liko upio ko kadapuvo ko program le va mülü küsüna committee ko müza ze süye pozio. Kümünu pü müzabui, i küchotizü do, mütüko azü külühür do müsa. Kürtütho kükutho, mha mütüko kükha küjo hakopo Jehovah. Müzamon za chiwe. No thatü so küve, bavdo kümüsa, tüna yoliye, tha, nja tü jongwa no nza tsümü leze kutona, no jobu sino, kati kütra mü ma tü yoli ga sü kiyo tino, ha jojo kuku küve ta kümala, Jesu Krista rai küta sali po jo chuma ha mü yom lo yoe. Amen. Lüji table kürde kümai lü ole mati da da. Tuzu mu ha la. Ni cho apoi. Pro voi cho phe ya mo. Hi kano sü to. Kano sü hi to. Ni ko hin pul ha. To ko pul ha. Kira me ga dina na. A thu wa thi shi bu ka sma mo ho. Hey, aum hati ngoro. Aum kang, ite mung kai. Hani pui, hani pui de so. Hani pui me. Hani pui ko. Hani pui. Ama si. Ibu rizin photo mani. No, warum nicht? Der ist dazu, da muss ja. Sind da. Hati, utam sa, aber Hati, Hati war. Abi la ya. Süsü var mı? Khomi küna mission sü mü. Khomi küna no mission